Zwemles. Op de boerderij van boer Wilm luipen de hounder te gappen van de waarmte. De hennen dij niks beters te doun haren, lagen lekker in 't kole zaand. Henderk Hoan haar al ais 'n poar moal rond west om te zeggen dat dat geloilak doan wezen mos en dat ze aaier leggen mozzen. Moar de maiste hounder trokken zich doar niks van aan. Nancy Koakelhenne haar 'n lekker stee vonnen onder 'n boske dichte bie 't sloot. Ze keek noar de eenden dij doar aan 't rondzwemmen wazzen. Zo nou en den staken dij de kop huildal onder 't wotter. Lekker fris leek heur dat. Dat zol Nancy aigenlieks ook wel willen. Moar zai was ja gain eend en hounder kennen ja nait zwemmen. En dat muide Nancy slim, want ze wol mit dit haite weer best ais even 't wotter in. Zollen de eenden heur gain zwemles geven willen? Nancy schoedelde wat dichter noar 't sloot tou en toun ain van de eenden zo dichtebie kwam dat ze docht dat ze hom wel beroupen kon, ruip Nancy: "Tjoe!" De eend keek op en zwom noar Nancy tou. "Hebben ie mie roupen, juffrouw Kip?" vruig e huil beleefd. "Joa," zee Nancy, "ik heb joe roupen. Zollen ie mie wel zwemles geven willen? 't Liekt mie toch zo lekker om mit dit waarme weer deur 't wotter te zwemmen." "Dat is 't ook. Moar ik wait nait of ik joe dat wel leren ken. Kiek, ik ben 'n eende en ie bennen 'n henne." "Zol dat verschil moaken, ducht joe?" wol Nancy waiten. "Ik docht van wel," zee de eend. "Hebben ie vliezen tussen de tonen?" Nancy kraabde overènde en keek tussen de tonen. "Der zitten wel noagels aan," zee ze toun, "moar vliezen zai ik nait. Ken 't ook nait zunder?" "Mien moeke zegt altied dat je zwemvliezen hebben mouten, moar misschain wil 't ook wel zunder. Wie kennen 't ja wel ais perbaaiern." "Veurdat wie begunnen wil ik eerst wel even waiten hou ofstoe haist," begon Nancy toun toch wel wat zenuwachtig. "O, nou, ik hait Kwakker Eendekuken. Moar ie huiven nait benaauwd te wezen heur, juffrouw..." "Zeg moar Nancy. Ik hait Nancy Koakelhenne." "Goud, Nancy." "Loaten wie nou moar mit de zwemles begunnen," wer Nancy ongeduldig. "Hou dustoe dat mit dien poten doar onder 't wotter?" "O, dat is huil makkelk. Ie mouten gewoon joen poten om beurten noar veuren en noar achtern doun. Aalweg moar deur. Kiek, zo." En Kwakker dee 't veur en perbaaierde doarbie zien poten zo hoog meugelk boven 't wotter te holden. Dat ging nait zo best en doardeur vuil e om en op de kop in 't wotter. Nancy mos der wel om laggen. "Dat is ja makkelk genog, dat ken ik ook wel," snakde ze en dee huil veurzichtig 'n stapke in 't sloot. Tot heur veren ston ze nou al in 't wotter. Dat vuilde lekker fris aan de poten. "Nou joe zakken loaten," gaf Kwakker aanwiezens, "en den de poten bewegen." Huil langzoam luit Nancy zok op 't wotter zakken en begon toun as 'n wilde mit heur poten te trabbeln. Even wus ze huildal nait wat of der gebeurde en toun dreef ze inains midden in de sloot. Echt woar, ze zwom. "Ik ken zwemmen, hoera!" ruip ze zo haard as ze kon. Moar toun vuilde ze inains 't wotter deur heur veren omhoog trekken en doar ging ze koppie onder. "Help, help!" ruip Kwakker, dij 't gebeuren zag. "Der verzopt aine!" In 'n wup wazzen der wel 12 eenden dij noar hom tou kwamen en onderdoken op 't stee woar Nancy verdwenen was. Toun ze weer boven kwamen, hadden ze Nancy in de snoavels en legden heur op de wale. 't Leek wel of ze dood was. Ze bewoog huildal nait meer en ze haar d'ogen ook dichte. 'n Poar hounder, dij op 't gereer ofkommen wazzen, begonnen Nancy hin en weer te rollen deur de slootswale. Dat holp, want noa 'n zetje dee ze de ogen weer open en perbaaierde ze overènde te kraben. "Wat is hier aigenlieks persies gebeurd?" wol Henderk Hoan waiten. "Haar ik joe nait woarschouwd dat je nait bie 't sloot zitten mozzen? Vot, veur mie aan, noar 't nachthok." Nancy kwam in 't ènde en runde zo haard as ze mit heur nadde kreuze kon noar 't nachthok. Henderk Hoan stapte rustig en deftig achter heur aan. Mit dij Nancy Koakelhenne was 't ook altied wat.